ခွန်နင်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ ပေါ့ကဲတ် အခြပ်အရဲဉ်ႏနဝ်ꩻသွူဩ။ အခြပ်အရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တောင်းအမီး တဖော့ꩻနယ်တောင်းရပ်ရာႏဒေႏသ သေႏခေါင်းသေႏခꩻနဝ်ꩻမှ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချက်ချက် ခမ်းနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွတ်ꩻအကိုင် အခေႏအနေႏအဝ်ႏနယ်မဲ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို အထူးခေႏအဝ်ႏနယ်မဲ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်နယ်အလိုက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေသွဉ်းမူႏ နင်ႏခမ်းလွဉ် အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒင်ႏနယ် အကျိုင်ႏခရာႏဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ ကခမ်းသားဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထွူသီးတာႏ အမီးဒျာႏ သတင်ꩻအချက်လက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမီးဒျာႏ ချက်ဆေႏစဲင်စဲင်ႏလဲဉ်သွူမှ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိသတ်သီးနဝ်ꩻဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီးသွုတ်းအနံၤ နီသွဉ်းသီး မီးဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါ ကလောဝေင်နယ်ကို အခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ကလောဝေင်နယ် အိုင်နန်းတိုင်းဒိုင်ႏတဒိုင်ႏကို သွီးတစဲးတောင်း လိုꩻရဲမန်ႏတဖြာႏနဝ်ꩻ ကရီးနေင်ခိင်ႏ ဝွတ်ꩻအမုန်ႏဒဝ်ꩻထွူ ထုမ်ႏရဲꩻရန်ႏဝွင်ႏ ထုမ်ႏခွန်းထွမ်ႏပါ ဖြတ်ဒိုင်ႏဖိုင်ႏတွမ်ႏ ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏတဲင် ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တကေနပ်တောင်းနဝ်ꩻမှ နွေဦးမဟာလမ်းခိင်ႏ ဒေႏသခမ်းဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကွီဖြတ်ဒိုင်ႏအခွင်ႏထွူ တွိုင်ꩻနက်ရောင်ႏပါနဝ်ꩻတဲင် စူးလွဉ်ႏခန်းလွဉ်ႏ ထိုꩻတွိုႏ ပါနဝ်ꩻတဲ့ အသီထိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကိတ်ꩻစနဝ်ꩻတဗာႏ ထိုင်ထွာထွူ ဖြတ်ဒိုင်ႏနဝ်ꩻ တချောင်ချောင်ႏ ကေပ်တောင်းရွဉ်ႏ ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏအလောင်းတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကျူံႏဗာႏတွမ်ႏ အိုင်အဝ်ႏအမ်းအွတ်ရေꩻ အယပ်ꩻခုဲင်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစယိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာႏနဝ်ꩻ တဲမ်းပသာနယ်လိက်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငါးသတင်ꩻဌာန နယိုသွူနဲ။ ကတွဲင်ရောင်ႏဒါႏ ပခိုပေနဝ်ꩻ အသွင်အရင်သား ဒေါ့ꩻနယ်ခဲအလꩻ အဝ်ႏအသြာꩻသူႏသီးရပ်ပင်း ခမ်းဗာႏဝွင်ႏအွဉ်ႏခမ်းထွင်ႏနဝ်ꩻ လီသြာႏလိုမ်း ရွဉ်ႏတဲ့ အဝ်ႏဖေႏဗာႏဒျာႏ လိုꩻကအဝ်ႏခမ်းထွင်ႏသား တာႏစုမ်ႏနီနီ နီနမ်း တမာဗာႏတောင်းတဲ့ ဒိုင်ႏသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းပါဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻ တထွာစင်တောင်းငါ မီးဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ ကောပ်ဖြတ်ဒိုင်ႏ သွင်ꩻတကဲတောင်းတွမ်ႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသား တချာနဝ်ꩻဖေႏတောင်းတဲ့ အထွာဗာႏနဲနဝ်ꩻဒျာႏ။ ကလောဝေင်နယ်ကို ကအဝ်ႏဒါႏ နန်းတိုင်းဒိုင်ႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻတွမ်ႏ တောင်ႏရိုꩻလိုꩻမျိုꩻဖိုင်ႏ အိုင်အဝ်ႏသွင်ႏငီဝွင်ႏ နန်းတိုင်းဒိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဒိုင်ႏတန်ႏငါတဲ့ အဝ်ႏခွဲင်ႏဖေႏခါပါအမီး နန်းတိုင်းစေကုံ၊ နန်းတိုင်းထီးကမ်း၊ နန်းတိုင်းဟန်ႏခါကုန်းတွမ်ႏ နန်းတိုင်းရွာဒေါ့ꩻနဝ်ꩻစားဖိုင်ႏသွူ။ မၤသီလိုꩻအမူထွူ ဖြတ်ဒိုင်ႏဖိုင်ႏ ကကေပ်ဒါႏရွဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ ထွာ နန်းတိုင်းရွာဒေါ့ꩻဒိုင်ႏဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ နန်းတိုင်းရွာဒေါ့ꩻဒိုင်ႏဖေႏတဲ့ လမ်းအဖြုံႏပေါင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏပင်းတရဲလီသီးလေ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်ဖြတ်ဒိုင်ႏစွူး ကေပ်ငါရွဉ်ႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ လဲင်ပလောင်လွေꩻထိုꩻစွဉ် ဝေင်ကိုꩻသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သာရေꩻနာရေꩻတွမ်ႏ အရေꩻအလင်လင်တာႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဖြတ်ဒိုင်ႏလိုꩻတန်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကေပ်ရွဉ်ႏနေနေဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မီးကေပ်သွူရွဉ်ႏခိင်ႏတဲ့ လိုꩻကေပ်ကွိုတ်ꩻတသွင်ႏနဝ်ꩻ ကေပ်စွဉ်နီသွင်ႏ မီးလိုꩻကေပ်ကွိုတ်ꩻနီသွင်ႏတဲ့ ကေပ်စွဉ်သွမ်သွင်ႏ အဝ်ႏကေပ်လိုꩻစွဉ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ နယိုခါ ဒေႏသခမ်းသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ မၤသီလိုꩻအမူကိတ်ꩻစနဝ်ꩻ တချေင်ႏတောင်းတွမ်ႏဝေသီးလဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏဒျာႏရွဉ်ႏဖိုင်ႏတဲ့ သော့ꩻဗာႏရွဉ်ႏအလဲင်ပလောင်ထိုင်အါနဝ်ꩻ ဗာႏခက်လွဉ်ႏပါဗာႏတော ဒေႏသခမ်းသီး အိုင်အဝ်ႏအမ်းအွတ်ရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ ကတွဲသီထိုꩻ ပပေနဝ်ꩻအမူနဝ်ꩻ ညက်လဲန်သွူတနင်ႏရပ်လဲ့ ရွဉ်ႏကေပ်နဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏကယိုခါ အဝ်ႏကေပ်နေကဒျာႏစွူစွူတဲင် ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ပိုတာႏ ပညာရေꩻတွမ်ႏ လိုꩻပေအနာဂတ်တာႏ တစူးရောင်ဗာႏဒွမ်ရွဉ်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမးတဲင် အဝ်ႏကျူံႏလွဉ်ႏပါဗာႏတော ဗာႏခက်လွဉ်ႏပါဗာႏ လမ်းနဝ်ꩻဟုန်စွူး စီꩻပွာꩻရေꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစယိုနဝ်ꩻ ဖြတ်ဒိုင်ႏစွူးဖိုင်ႏ တဖေႏဒေါ့ꩻထန်ႏတောင်း ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏတဲ့ အမူနဝ်ꩻ ထွာထွူ တနင်ႏလေ့ꩻလဲန်တဲ့ ကောပ်ဖြတ်ဒိုင်ႏဖိုင်ႏ ကေပ်အာကဒျာႏရွဉ်ႏ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏတဲ့ တခမ်းနင်ႏဒွမ်နဝ်ꩻမှ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငါးထဲအမး ကွဲးသဲထွာလ အကျိုင်ႏခရာႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူနဲ။ မွိုင်ခမ်းလွဉ် တနင်ႏလေ့ꩻအတိုတွင်ႏကို ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီမော့က ထဒုက္ခ တခင်းမဲနဝ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ်တဲ့ နီသွဉ်းသီးတဲ့ သေထွာဗာႏ ဖူးဝေးအမျာသီးတဲ့ သေထွာဗာႏလို့လဲန်တဲင် ကိတ်ꩻစယိုနဝ်ꩻ ဆဲင်ရာတာဝွန်အဝ်ႏသား လိုꩻထူရေဖေႏငါ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏအကေပ်အကောက်ဒိုင်ႏကို လိုမ်းတကာႏတောင်း ထိင်းထမ်းစဲ့ပအိုဝ်ႏတာႏ ထိင်းထမ်းစဲ့မန်းတာႏ ဘာသာ သာသနာတာႏ လိုꩻမူရေꩻတာႏကစ တချေင်ႏချေင်ႏ အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏတဲင် ဆိုရာရေꩻ ကွဉ်ႏခန့်ထိုင်တအဝ်ႏတောင်း နယိုခါ ခေတ်အခေႏနေႏအလ စီꩻပွာꩻရေꩻထဲ့ခိင်ႏကာလ ကွဉ်ႏအမျိုꩻမျိုꩻ အခန့်သမ်ထင်ႏနဝ်ꩻမှ ခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းနင်ႏအာတအဝ်ႏတဒွမ်နဝ်ꩻသွူ။ ဗွိုန်နယိုနေနေ ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ ဒိုင်ႏကိုချောင်းကို မီးခမ်းဗာႏ ထတတရာꩻတောင်းဖိုင်ႏ ခမ်းဗာႏ ဝွင်ႏအမ်းနင်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အခိင်ႏတရွေးတောင်း တဲမ်းနေလိက်တဲ့နဝ်ꩻ သွပ်လွဉ်နေဖိုင်ႏတဲ့နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငါးသတင်ꩻဌာနတဲ့ လဒျာႏ သတင်ꩻရီခိုသား လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏတဲ့ နီသွဉ်းသီး ထူတာဝွန်ဖေႏဒျာႏတဲ့ အွဉ်ႏသးချက်ချက် ဒေါ့ꩻနယ်ဒျာႏအကျိုင်ႏ မီးဖေႏသေပါငါ ဖူးဝေးအမျာသီး နယိုသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွဲ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ ကလောဝေင်နယ်ကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခင်းယို ဆဲးတနေမဲ ဒီးသွပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွိုင်ခမ်းလွဉ် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒီးသွပ်ငါလွေꩻလိုင် ကွပ်စဲ့မန်း ထုမ်ႏချွမ်ႏ ဖြေꩻစာနမန်ႏအမ်းသားတဲ့ တခမ်းလိုမ်း နမန်ႏဆေးကွက်ဖြေꩻစာမူႏ အွဉ်ႏထွူဗာႏ အကျိုင်ႏခရာႏနေ။ နေရူ စဲ့မန်းစွူးနဝ်ꩻ ပို့တမိုင်း ထုမ်ႏချွမ်ႏတဲ့ ဖြေꩻစာနမန်ႏအမ်းသား ခွန်ကျော်ခမ်း ခြဲနယ်စမ်းအလိုင်းမွိုး။ နယို သိမ်းအာဏာ စဲ့မန်းအစိုႏရနဝ်ꩻ အတွင်ယို ပငိုꩻတွမ်ႏ ခမ်းထန်ႏဖေ့ꩻ ကဒင်ႏသွင်လွဉ်ဒါႏ နမန်ႏအမ်းဖိုင်ႏယို ပေထိုꩻစွူး ဒင်ႏသွင်ခွင်ꩻ 30% တဲ့ မန်းခမ်းကိုꩻနဝ်ꩻ နမန်ႏအမ်းငိုꩻဖိုင်ႏ အထင်ႏစွူးထွာ နမန်ႏငိုꩻထင်ႏနဝ်ꩻ အရိုꩻတောႏဒျာႏ ဖြေꩻစာနမန်ႏသား စာꩻကားထွာ နဲနဝ်ꩻတဲ့ ဇူလိုင်လာ ဆီပိုင်ꩻနီ ခိင်ႏကိုꩻ စဲ့မန်းနဝ်ꩻ ထေꩻပျန်ႏခါယင်းလိက် အရိုꩻ ဖြေꩻစာနမန်ႏ ကွန်ဆယ်ႏသားဖိုင်ႏယို ဝေꩻသီး အီႏထွင်ꩻထွာ စဲ့ဆေႏလိုꩻနဲနဝ်ꩻတဲင် ဖြေꩻစာနမန်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ငါးဝွင်ႏချွမ်ႏတဲ့ အွဉ်ႏထွူခါဗာႏလိုꩻ ဖြေꩻစာနမန်ႏဖိုင်ႏအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ မုန်ꩻထွူ စဲ့မန်းနဝ်ꩻ အကျိုင်ႏအွောန်ꩻနယ်တွမ်ႏ မုနီတရေꩻ စဲ့မန်းခက်တဲ့ ဒင်ႏသွင်ကွန်လိုင်စင်ဖိုင်ႏတွမ်ႏ ဖန်းဖြယ်ꩻရွဉ်ႏဒေါ်လာကိတ်ꩻစဖိုင်ႏတဲ့ ပေထိုꩻပါတဲ့ မန်းခမ်းကိုꩻနဝ်ꩻ ဝေင်နယ်အလိုက် စာꩻခွဲးဖေႏနေ နမန်ဆေကွက်ꩻနဝ်ꩻ အယွမ်လင်သွူစွောန် 50% လိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ နမန်အံႏငိုꩻ စဲ့ꩻမန်းအစိုရ အွောန်ထွဲခါကို အယꩻခေင်ꩻ တစွဲ 7000 ပိုက်ꩻတကွုမ်ႏဗီႏလိုမ်းတဲ့ အခန်ꩻပွက်ꩻအထန်ႏနဝ်ꩻ ကရီးခေင်ꩻအဝ် 18000 ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်လဲ 20000 ဗီႏကိုꩻ ယိုငါမုန်ꩻတဲ့ ဖြေꩻထူႏအဝ်ခါကနဝ်ꩻသွူ။ ဝိုင်းဝိုင်းတွမ်ႏကိစ္စယိုတွိုင် သတင်ꩻရွီꩻခိုꩻသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နယ်လွဉ်ႏခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻယိုသွူ။ ကွုၼ်တခရိုင်ꩻဖုံႏ မုန်လွဉ်ႏမ အငိုꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻက ယိုခါနဝ်ꩻ ထုံးပေလွဉ်ႏဒျာႏထွာ အွောယို အွောန်အဝ်တဲ့ လိုꩻထွူႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ကိုက်ဗော်အမꩻထွာလိုမ်း နမန်ခန်ꩻဖုံႏတဲ့ အထင်ꩻခဲလဲန် အလိုꩻအီႏထင်ꩻထဲင်ႏကဒျာႏဗာႏ ထုံးဖြေတဲ့ လဲင်ꩻခါလဲန်ႏထဲင်ႏ။ နီသွောန်းသီးမန်းခမ်းကိုꩻ ခမ်းသားလိုꩻထွူႏသီး ကလိုꩻအပ်ဒါ နမန်အံႏနဝ်ꩻ အကိုက်ခဲဗော် ခမ်းကိုꩻကထေꩻထန်ဒါ နမန်ဖုံႏနဝ်ꩻ လိုမ်းကိုမူတအဝ်တဝ်းတဲ့ နမန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ဖြေꩻထူႏဗာႏပဒျာႏ ခမ်းဗော်အနိုင်ငံကိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းအစိုရ သမ်းပေထိုꩻလဲန် အဝ်ခမ်းထန်ႏဖဲ ဒင်ꩻသွင်ႏနမန်ခွင်ꩻဖုံႏတဲ့ ခမ်းကိုꩻနမန်လိုꩻအပ်ခဲနဝ်ꩻ အီႏအါလွဉ်ႏသွူ။ အခေခမ်းအရန်း လိုꩻဖုံႏအတာႏတဲ့ ဖြေꩻထူႏနမန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏခါလွဉ်ႏဒါအကျိုင်ꩻ သီးပွားရေးသားဖုံႏနဝ်ꩻ သုန်သပ်ဒေါ့ရွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြေꩻစာꩻနမန် ကွုၼ်သဲသားထဲဖုံႏတဲ့ နမန်လိုꩻလဲနွေꩻတဲ့ နမန်အခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်လွဉ်ႏဗာႏ နမန်ခန်ဖုံႏထိုင်ထင်လွဉ်ႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းစွူ အင်ထုမ်ဆွမ်ဒျာႏ ဖြေꩻစာꩻနမန်သားနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ တထွာစင်ႏတဝ်း နီစာꩻအံႏနွောင်ꩻမမူဒျာႏ ကွုၼ်သဲသားဖုံႏအကျိုင်ꩻ ဖြေꩻစာꩻနမန်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ရွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မွေးနရန်ႏကျော်ခမ်း စဲ့ꩻမန်းစွူနဝ်ꩻ ကော့ဝွေꩻသီးပေထိုꩻ ဒင်ꩻသွင်သွူနမန်အံႏခွင်ꩻမ ခမ်းကိုꩻနမန်တလိုမ်းတဝ်း အငိုꩻထင်ႏဗာႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးတဲ့ အဝ်သေသေဒျာႏနဝ်ꩻ စာꩻကားနမန်လိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထုမ်ဆွမ်တောဖြေꩻစာꩻထွာသားနဝ်ꩻ တထွာစင်ႏတဝ်း ဝွေꩻသီးကယိင်းမနဝ်ꩻယိုတဲ့ နမန်ငိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ကယိင်းထင်လွဉ်ႏယင်းဒါ ပိူဝ်းတမုဲင် ဖြေꩻစာꩻသားတဲ့ အဝ်ငန်းဗာႏဒျာႏဝွင်ဆွမ်တဖဲ နမန်အနွော်ဖုံႏတဲ့ သမ်းသေ့လွဉ်ႏတဖဲ လိုꩻဖုံႏတဲ့ သမ်းတရိမ်ဖြေꩻထူႏဝွင်ႏတဖဲဖုံႏနဝ်ꩻက မွေးခမ်းရွဉ်ႏ အခေနေဖုံႏ မုန်ဟိုင်းလွဉ်ႏထဲင်ႏကယိုနဝ်ꩻ လိုꩻဖုံႏတရိမ်ဖြေꩻထူႏအဝွင် ရွဉ်ႏကအါသားနဝ်ꩻ နယ်ဖြေꩻစူခါထွူ စာꩻကားခဲယင်းထွာ ကထွာဒါ အခေခမ်းအရန်း လိုꩻကလိုꩻအမွေးနမန်သားနဝ်ꩻ ဖြေꩻထူႏနမန်တဲ့အီႏခါ အီႏဖြေꩻထူႏကားဗာႏယင်းဗော့ထွာသနဲ။ နီသွောန်းသီး လိုꩻမန်းခမ်းကိုꩻနဝ်ꩻ သေဒျာႏအတိုင် ပော့တခရိုတဲ့ရေ့ꩻစွူ အီႏလိုꩻသွူ အီႏခရောလွဉ်ႏသွူနဝ်ꩻ အဝ်အဗော့ လိုꩻစာꩻကားတမွေးတခရိုသားဖုံႏလိုမ်း။ ဇူလိုင်လာ 12 ခေင်ꩻကိုꩻ စဲ့ꩻမန်းကထေꩻပျန်ႏခါဒါ လေ့ကိုနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေꩻထူႏနမန်အံႏဖုံႏနဝ်ꩻ နီနမ်မုန်လိုꩻမွေးမ ဖြေꩻထူႏ တလိုꩻတဝ်းတဲ့ ဖြေꩻစူခါထွူ စာꩻအံႏကားခဲယင်းထွာဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏထွင်ထွာစွပ်ꩻသေ မုန်မော့လဲ့ ဥပဒေအရ ထွူထွူတုမ်တုမ် အီႏထူႏရေꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻဗာႏ ထူႏရေꩻမူးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အသေ့တောႏမအါ အီႏအဝ်ဒျာႏရင်ꩻလဲ့ လိုꩻရွဉ်ႏအါသား ကဖေႏနွောင်ဒါ ဝွေꩻသီးရွဉ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ မုန်ဖြေꩻစူခါခန်းနမန်ခွိုင်မုဲင်ဘုံဘုံ မုန်စာꩻကားခန်းအငိုꩻခွိုင်မမုဲင်လဲ့ ရွေးတထူႏရေꩻဖေႏတဝ်း ယိုခါနဝ်ꩻ ရွဉ်ႏအါ နွောင်လ ဥပဒေခဲဒျာႏက နဲမမုဲင်တယဝ် နီသွောန်းသီး ဖူးဝေးပအိုဝ်ႏဖုံႏလဲ့ ဖြေꩻထူႏခါသွူနမန် မုန်စာꩻအံႏခဲနဝ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်သတိဖြေꩻစာꩻဒျာႏသွူဝွင် အံႏတရော့တဝ်းတငွာ ရွေးတရော့တဝ်း ခင်းတကာငဝ်းနဝ်ꩻအတိုင် မဲခမ်းဗာႏဒါ ဝွင်ဆွမ်ထူႏတဲ့ အဝ်နီသွောန်းသီး ပွိုကက်အခရာပရေꩻကို မုန်ဖေႏသတိပါငါနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ႏဝေး နီသွောန်းသီးကသေထွာကဒေါ့ခြဲဒါ စဲ့ꩻမန်းအီႏဆွမ်ထူႏ ဖြေꩻစာꩻနမန်သားအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတခွိုင်ယို ဆဲးတနံမဲ့ ဒေါ့သွုပ်ထဲင်ႏယင်းနဲ။ မွေးခွန်ႏကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီးဒေါ့သွုပ်ငါလွေꩻလၢ ဖဲခုန်ႏဝေင်ꩻနယ်ဖဲအခရာႏနဲ။ ဖဲခုန်ႏဝေင်ꩻနယ်ကိုꩻအတွင်ယို ထူႏခဲမုၢ်တမုဲင်ဖုံႏအဝ်ႏ ခမ်းရွဉ်ႏ ခဲနဲစမုဲင်လဲမုဲင်။ ဖြာႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ဖြာႏခမ်းတွမ်ႏ ကျောက်တနျာႏခမ်းကိုꩻလောင်းကိုꩻကအဝ်ဒါ ဖဲခုန်ႏဝေင်ꩻနယ်သတိဖဲကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို စက်စုံႏနမန်ဓာတ်ထီးဖုံႏ အငိုꩻထင်လွဉ်ႏအယင်း ဓာတ်ထီး 1 လီတာနဝ်ꩻ အငိုꩻအဝ်သွဉ်း 8000 ဗီႏမကီ 9000၊ 10000 ကိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကွပ်ဓာတ်ထီးငိုꩻထင်လွဉ်ႏသမ်းယင်းလဲန်တွိုင် ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻသင်ခဲငါတာတွမ်ႏ အရေတန်ဖိုင်လဲအီးထန်တာ အဝ်ကျုံဗာႏတွမ်ႏ အယပ်ꩻခါနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခုန်ႏသတိဖဲကိုနဝ်ꩻ ကွပ်သွဉ်းစက်စုံႏနမန်ငိုꩻထင်လွဉ်ႏတွိုင် စက်စုံႏနမန်ဆဲင်ႏကဲန်အါအါတဲ့ ပေခါဒျာႏ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏလွေꩻအီႏသွူခြမ်တာ လွေꩻမာထမာတာ မော့ရောင်ဗာႏအယပ်ꩻခါဖုံႏ နဝ်ꩻလုမ်ꩻတကာတဝ်း အရေတန် မုန်လိုꩻသွဉ်းစဲ့ဖေႏတာတဲ့ ကွပ်သွဉ်းစက်စုံႏနမန်တအဝ်တဝ်း ဖြေꩻထူႏခါတဖဲနဝ်ꩻမ မော့ဗာႏမွေးသွဉ်းတဒုက္ခနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတွိုင် ဒေသခံသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နယ်လွဉ်ႏနီသွောန်းသီး ခမ်းသားငဝ်းသတင်ꩻဌာန နယိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ စက်စုံႏနမန်နဝ်ꩻ အငိုꩻထင်လွဉ်ႏမွေးသွဉ်းထွာ လွေꩻသွူခြမ် လွေꩻထမာတာတဲ့ အဆင်ႏတပျီတဝ်း တွိုက်ꩻပွယ်တဲ့ သမ်းထွာဗော့တဲ့ ထကျောင်ဖုံႏမုန်လွဉ်ႏ စူခရင်တန်ႏဖုံႏမုန်ထဲနဝ်ꩻ အရေတန် မုန်လိုꩻလွင်ꩻထွာခေင်ႏ ကားသင်ꩻကဲကို မုန်တသော့ခါဗာႏတဝ်း စက်စုံႏနမန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကယိင်းမော့ဗာႏတဒုက္ခသနဲ။ ဖဲခုန်ႏသတိဖဲတရေႏနဝ်ꩻ စာꩻစက်စုံႏနမန်ဆဲင်တဆဲင်ယို ဗိုက်မီးအွန်ထင်ႏလဲန်ႏသွူ စက်စုံႏနမန်ငိုꩻနဝ်ꩻ ဆဲင်အလလင်ႏဖုံႏတဲ့ အွန်ထင်ႏနါနွိုင်ႏ စက်စုံႏနမန်ငိုꩻဖုံႏတဲ့ ဆဲင်ယဲဟန်ႏနဝ်ꩻ ကောပ်ႏစွန်ႏ စက်စုံႏနမန်လိုꩻထိုꩻတဲ့ ပေယိုထိုꩻဗာႏနီꩻစွန်ႏ ဆဲင်တဲ့အောဝ်နဝ်ꩻသွူ။ မွိုးရော်ꩻ ကိုကဖြေꩻထူႏခိင်းနဝ်ꩻ အငိုꩻပေါင်းပေါ်ဒျာႏ မွိုးဟါလင်ႏခိင်းကိုနဝ်ꩻ မုန်ဖြေꩻထူႏနဝ်ꩻ အငိုꩻထင်ႏလဲန်ႏသမ်းလဲန်ႏ နီႏရင်းရပ်ꩻအကျိုင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ စက်စုံႏနမန်အငိုꩻကထင်ႏလဲန်ႏဗာႏအကျိုင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ တဲတဲ့ ကျောက်တနျာႏဒေသကိုနဝ်ꩻ မီးတြူးသွူ ခမ်းခါလင်ႏခိင်းနဝ်ꩻ တဖူႏဖုံႏ ကိုင်ႏငါႏတဖဲ ကားသင်ꩻကဲဖုံႏတဲ့ လွေꩻသဲင်တယိုတဝ်းနဝ်ꩻမ အီႏဒင်ႏတော စက်စုံႏနမန် ကားတန်ႏဖုံႏတဲ့ နွို့လွဉ်ႏတလꩻတဝ်းတဲ့ စက်စုံႏနမန်ဖုံႏ နွို့ဆေလွဉ်ႏတဲ့ စက်စုံႏနမန်ငိုꩻဖုံႏတဲ့ ထင်ႏလဲန်ႏဗာႏတောနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခုန်ႏ မွိုင်ႏပျဲဖဲယိုခါႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွူတွမ်ႏ ကျောက်တနျာႏ ချွန်စွူ အွော်ဝွန်ရေတပ်စွူသား တွိုက်ꩻပွယ် အောဝ်ထွာကဒျောဝ်းတဖဲတဲ့ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗိုက်ရေꩻတာတဲ့ အောဝ်နန်းဗာႏဒျာႏ ယိုခါႏနဝ်ꩻ စက်စုံႏနမန်တဲ့ ခရော အငိုꩻတဲ့ သမ်းကားတဲ့ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ တရော့တဝ်း မုန်လွင်ꩻဗာႏစင်ꩻစော့ꩻတာ အောဝ်ငန်းဗာႏဒျာႏ တလွတ်ꩻလꩻတဝ်း စဲ့ꩻဖေႏဖုံႏအကျိုင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ခြဲဒါ ဖဲခုန်ႏဝေင်ꩻနယ်ဖဲအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုံႏယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့သွပ်ꩻထင်ႏယင်းနေ။ မွေးခမ်းရန်၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့သွပ်ꩻငါလွေꩻလါ အောဝ်ခမ်းထန်ႏဖဲကအီႏလွဉ်ႏဒါဖုံႏဖုံႏ တလꩻအတွင် မီးတချောင်တောအခွဉ်ႏနဝ်ꩻ အီႏတွဲတမ်ႏရွဉ်ႏအကျိုင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထေးထန်ႏယင်းလိက်ꩻအကျိုင်ꩻခရာႏနေ။ အောဝ်ခမ်းထန်ႏဖဲကဖြေႏလွဉ်ႏဒါဖုံႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကရီးခိင်းဝေးသီးရိုꩻကို ပေထိုꩻသုင်ဖုံႏခွင်ႏလုမ်ꩻကရိုꩻ ယိုခါႏမွဲ တွဲတမ်ႏပာ်ယင်းဒျာႏရွဉ်ႏအီႏ ခြဲနေꩻစမ်ꩻအလါမွဲ ခွန်ကျော်ခမ်း။ မွေး ကရီးခိင်းဝေးသီးကဒေါ့နဝ်ꩻတဲ့ တဲစဲ့ꩻစွန်ႏ 2026 ဗာႏနေင်ႏ ဧပြီလခိင်းကို ဖုံႏကအဝ်ႏဒါ ခမ်းထန်ႏဖဲလွဉ်ႏကားကအဝ်ႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနာႏစဲ့ꩻမန်းအစူရ ထန်ႏချွင်ႏလိုအခွဉ်ႏ မီးတချောင်တောနဝ်ꩻ အီႏပေထိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဖြုံႏ သုင်ꩻတမမဲ ဖေႏကလꩻမွဉ်ႏဒုမ်တဲ့ အီႏမပါအရိုꩻနဲနဝ်ꩻ တဲစဲ့ꩻစွန်ႏ ဧပြီလမငါႏ မန်းခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါ ဖုံႏတသာဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အငိုꩻထင်ႏယင်းစွန်ႏ တပုန်ႏလိုꩻရပ်ꩻ ဖုံႏငိုꩻဖုံႏတဲ့ အကားခဲယင်းစွန်ႏဒါဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါႏနဝ်ꩻ အောဝ်ခမ်းထန်ႏကို ကအီႏနွို့လွဉ်ႏဒါ မန်းခမ်းကိုသားကားကအဝ်ႏ နီႏဖုံႏ IMEN ကုဒ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏသွင်ဖေႏဗာႏလိုꩻစရင် CIER စနစ်ကို ကဖြေႏခါႏဒါအခိင်း မွိုးနီႏ 30 တလꩻအကို မီးတဒင်ႏသွင်တောစရင် မီးတချောင်တောအခွဉ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏတွဲတမ်ႏပာ်သွူ ရွဉ်ႏတမ်ႏဖုံႏတဲ့ ဇူလိုင်လ 14 နီ မဟာနီကို စဲ့ꩻမန်းနာႏစဲ့ꩻမန်းအစူရ စူချလ CIER တောမ်ႏ EIR စနစ် စီမံကိန်း အွဉ်ငါကော်မတီနဝ်ꩻ ထေꩻပန်ခါႏလိက်ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်း CIER စနစ်ကို တဒင်ႏသွင်ဗာႏဒိုင်းစရင်ဖုံႏဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ဝွင်ခမ်း မီးစဲင်လွဉ်ႏ မီးတွူထကျိုင်ꩻသျိက်ကို တောမ်ႏတဖူႏလွေꩻသားစဲ့ꩻလါ Passenger Declaration Form, PD Form တဲ့ နီႏနမ်းဖုံႏ IMEI ကုဒ်နံပါတ်ဖုံႏ သွင်ခါဖေႏဗာႏလိုꩻစရင်အကျိုင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ တဲစဲ့ꩻစွန်ႏ ဇူလိုင်လ 14 နီမငါႏ တချောင်ဗာႏဒိုင်းဖုံႏအခွဉ်ႏသားဖုံႏကားကအဝ်ႏ အွဉ်ႏထွဲခါႏမွိုးနီႏ 30 အတွင် မီးတချောင်ဖေႏသွူတောနဝ်ꩻ ကလိုꩻချောင်ဒါအခွဉ်ႏတဲ့ပါ အီႏကေပ်လိုꩻပါထင်ႏယင်း ရွဉ်ႏတမ်ႏဖုံႏအကျိုင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနာႏစဲ့ꩻမန်းအစူရနဝ်ꩻ လိုꩻတဲင် ဖုံႏဖြေႏထူႏမန်းခမ်းကို အောဝ်ခမ်းထန်ႏဖဲကလွဉ်ႏဒါဖုံႏမန်ႏသမျꩻ ချောင်ႏတသာဖေႏဗာႏလိုꩻအခွဉ်ႏနဲနဝ်ꩻလဲ့ ဖုံႏဖြေႏထူႏသွူမန်းခမ်းကို လွေꩻချောင်ႏဝွင်ခမ်း အောဝ်ဝွင်ခမ်း မီးစဲင်လွဉ်ႏတဲ့ ချောင်ႏဗာႏယင်းဒျာႏအခွဉ်ႏအကျိုင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ဝွံႏဝွံႏအတွမ်ႏ ကေစါယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ရီဗာႏတွမ်ႏ နမ်းကျုံႏတလူႏဗာႏသားတဖြာႏနဝ်ꩻ အရိုꩻနဲယိုသွူ။ ခွေꩻဖုံႏနဝ်ꩻဖြေႏဒျာႏမန်းခမ်းကိုဒျာႏ ကရီး ခါလာႏကလွေꩻဝွင်ခမ်းခိင်းတဲ့ မန်းခမ်းကို နီသွမ်လ သုင်ꩻဗာႏဒျာႏ အောဝ်ဝွင်ခမ်းထိုင်စဲင်လွဉ်ႏခံꩻ စဲ့ꩻကတဲ့ ရန်ႏတကုံႏ ထကျိုင်ꩻသျိက်ကိုတဲ့ ခွေꩻဖုံႏကိုနဝ်ꩻ မဲသီးပော်လွဉ်ႏ အရိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻချောင်ႏအခွဉ်ႏတဲ့ ခွေꩻတဲ့ သမ်အီႏထန်ႏခံꩻယင်းဒျာႏဝွင်ခမ်းတဲ့ တချောင်ႏဗာႏတဝ်း နဲယိုခါႏနဝ်ꩻ ဖုံႏတချောင်ႏဗာႏတဝ်းအခွဉ်ႏတဲ့ သုင်ꩻတမမဲတလꩻ ဒုမ်ႏ။ ဖုံႏနဝ်ꩻဖြေႏထူႏမန်းခမ်းကိုခံꩻဒျာႏလဲ့ အီႏလွေꩻဝွင်ခမ်း အောဝ်ဝွင်ခမ်းထိုင်စဲင်လွဉ်ႏ ချောင်ႏဗာႏတသာယင်းဒျာႏအခွဉ်ႏဖုံႏတဲ့ ကအီႏလွေꩻဒါခမ်းထန်ႏ လိုꩻယွဲယဟန်ႏနဝ်ꩻ မော့ꩻဗာႏတောအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွံႏတမမဲနဲတဲင် မီးဖြေႏထူႏဖုံႏမန်းခမ်းကိုယိုခါႏနဝ်ꩻ ဖုံႏအငိုꩻမီးအောဝ်ႏခမ်းသᩣင်ႏ 10 တဲ့ အခွဉ်ႏခါႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလဲန်ႏ 3 သᩣင်ႏလိုꩻရပ်ꩻ ဖုံႏငိုꩻတဲ့ အီႏအောဝ်ႏစွန်ႏ 13 သᩣင်ႏ။ ကဖြေႏထူႏဖုံႏခိင်းကား ချောင်ႏဗာႏထွူလဲန်ႏအခွဉ်ႏတလဲင်ႏခံႏရိုးကီးလဲ့ ထန်ႏလွေꩻဝွင်ခမ်း အောဝ်ဝွင်ခမ်း မီးစဲင်လွဉ်ႏခံꩻ နမ်းဗာႏယင်းဒျာႏ ချောင်ႏတသာဗာႏယင်းအခွဉ်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဖုံႏလွေꩻဖြေႏခမ်းဝွင်ခမ်းကိုလဲ့ အောဝ်ဝွင်ခမ်း မီးစဲင်လွဉ်ႏခံꩻ ချောင်ႏဗာႏယင်းဒျာႏအခွဉ်ႏ ဖြေႏထူႏခံꩻမန်းခမ်းကို ချောင်ႏထွူအခွဉ်ႏစါလဲ့ လွေꩻဝွင်ခမ်း မီးစဲင်လွဉ်ႏခံꩻ ဝွင်မီးထွန်ႏချောင်ႏယင်းအခွဉ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖုံႏတဖြုံႏ ချောင်ႏအခွဉ်ႏနဝ်ꩻ ထွာစွန်ႏနီႏလဲင်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ မီးထွူမဟာနီ စဲ့ꩻမန်းနာႏစဲ့ꩻမန်းအစူရထေႏပျန်ႏခံꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာႏ အောဝ်ဝွင်ခမ်းကို ဖြေႏသဲင်ႏ အီႏစဲင်လွဉ်ႏလꩻဖုံႏ နီႏသွူံႏလိုမ်းအကျိုင်ꩻ စည်းကမ်းခံꩻနဝ်ꩻတဗာႏတဲ့ ပာ်သော့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ အောဝ်ခမ်းမိုက်ကိုတယဝ်း ပော့ꩻနွိုးစဲင်လွဉ်ႏလဲန်ႏမန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာႏနမ်းလွင်ꩻ အီႏပာ်လꩻဖုံႏနီႏသွူံႏလိုမ်း အီႏလိုꩻတလꩻတဝ်း ဖုံႏဖုံႏ မီးတချောင်ႏဗာႏဒိုင်းအခွဉ်ႏတဲ့ ထကျိုင်ꩻသျိက်ကို တလဲင်ႏခံꩻ ဒင်ႏသွင်ခါႏဗာႏသွူစွန်ႏ စရင်ဖုံႏအကျိုင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ စည်းကမ်းခံꩻယိုတဗာႏနဝ်ꩻ ကတိုဝ်လွေꩻဒါဝွင်ခမ်းကို မန်းခမ်းသားကားကအဝ်ႏ ဖြေႏထူႏလꩻဖုံႏအာသွတ်နီႏသွူံႏလိုမ်း အထွာထူႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဝွံႏဝွံႏအတွမ်ႏ ကေစါယိုတဲင် သတင်ꩻရိခိုသားတဖြာႏနဝ်ꩻ အဒေါ့နဲယိုသွူ။ ခမ်းသားလိုꩻထွူနဝ်ꩻ ဖြေႏထူႏလꩻဖုံႏနီႏသွူံႏလိုမ်း အွဉ်ႏထွဲခါႏခြေင်ႏဗိုက်စည်းကမ်းနဲနဝ်ꩻလိုမ်း တိုဒျာႏဝေးသီးနဝ်ꩻ တောလွေꩻသဲင်ႏဒျာႏ ဖုံႏခုမ်မိုင်ဖုံႏဖြုံႏနီႏသွူံႏ မီးအမ်းနွိုင်ꩻမူမို့ꩻခမ်းသားဖုံႏဒျာႏ။ ကတုလွေꩻဒါခမ်းထန်ႏကို မန်းခမ်းထမာႏသားဖုံႏကနာအါႏနဝ်ꩻ နမ်းလောင်းဖုံႏဖုံႏယို တဖြာႏနဝ်ꩻ အဆေႏသွတ်နီႏသွူံႏ အဝ်ႏခွန်ခါလိုဝ်ဝွင်ꩻ ယရဖြာႏနဝ်ꩻ နမ်းလောင်းခွန်ခါစွန်ꩻထျဲင်ꩻဖုံႏ လိင်ꩻအါႏသွူံႏနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းဒျာႏ ဂျပန်ႏခမ်းသူနဝ်ꩻ ပော့ꩻဖြေႏထူႏဖုံႏကတ်တဗာႏနဝ်ꩻ ဖေႏထျဲင်ႏရွဉ်ႏဂျပန်ႏ တယန်းငါတဲ့ လꩻခရင်ꩻလဲဉ်ဖုံႏတသာတဗာႏတွော့ꩻ ကတုလွေꩻဒါဂျပန်ႏခမ်းကို မန်းခမ်းထမာႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရင်ႏစွန်ꩻစုမ်ဖြာႏ နမ်းလောင်းဖုံႏအဆေႏသွတ် အဝ်ႏစွန်နီႏသွူံႏဖြုံႏအကျိုင်ꩻ ကတုလွေꩻဒါဂျပန်ႏခမ်းကိုသား ဒေါ့နယ်ႏကျဲင်းအလꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နန်းခမ်းရန်ႏဝေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ခြဲဒါ စဲ့ꩻမန်းထေꩻထန်ႏတသာယင်းဖုံႏ စည်းကမ်းအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုံႏယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့စုပ်ထျဲင်ယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့စုပ်ထျဲင်ယင်း မဲဒင်ႏနယ်ပာ်လိုင်း ဝေင်ꩻနယ်အလင်ခရာႏဖုံႏ။ မွေးခမ်းရန်ႏ။ ကော့ꩻနခမ်းဖေႏဒါ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟုန်ဟဝ်ꩻကေꩻစူꩻတန်ငါသွူအော။ နီဗွေးသီးအမော့အကျိုင်ꩻဖုံႏယို မီမီဖန်ဖြဲဒါႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏနန်းခရာႏလိုꩻတဝ်း တဲင်ပသားလနေႏလစ်တဲ့လအနင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲးတနီမဲ လိုမ်းဗဉ်ႏမူးအဝ်ႏအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီးအီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်း ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲးအကျိုင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။